Angu mbuhanggu, dangu riki mata mbahai etinda, ba ta patua mangarangi angu, rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba ndedi tadiha na pulu na Miri, mala nda tamayangu. Do Miri Ala Ama ma maninggau la awang majangga, na Miri mbuhang manyaka la pating rong na pulu piaka li panaung. Mata aru kau ndutu ndaki pera mau manu aru kama dangu na Ngahu Matuamu, lupa dangu mbaha eti riki matama ba makataku ya na pulung. La tamuna Miri ma i Miri Yehu Karitu makarai kau. Do Miri Ala Ama ma maninggau la awang majangga. Amingu. Angu mbuhanggu, na pulu na padihanda la rehi yana welingu la mbuku wasiat. Na pingina djia ayai ka. 2 Hanganji na kau 25, la mata 1 lupa la mata 7-na. Na pamanginjirunda, ya duyaka la mata 4-na na mawana: Djia ayai ka, da ngia palumung marapu ndai patalaru aha, hi lupa padaingu wotu na kamiti maraku dangu hi na tunu dingu kanaru na banjaru. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Ndia ningu a nggadingu ma ndia rata ndoku. Na ihina, ndia ningu a tau ma ndia ningu njalangu. Na pani yana, yaya ba ta pani wanya na luri malai malijangu, hamatuna ndia ningu ula ihinguna. Taka ya ka manu yaya na, na pakita manunda, ira mandoku maya na lurinda la hanggana i Ala. Ndia ningu a papamukarunda la paluri pahilung. Angu mbuhanggu la tamuna Miri Yehu Karitu. Ita ya na maramba Asaria. Na maramba tau Yahudi. Ba nanjadi maramba la umuru 16 mbua ndaunaka. Ba naluri, naluri na matuma ya na matanji lai Ala. Djia ayai ka, da ngia palumung marapu dangu da ngia tunu karanu, ndia napatalaru aha. Ndia waru pamarauha. Ya duyaka, da banjaru hi padaingu lumunguda la marapu. I Asaria naluri na matuma ya na matanji lai Ala. Taka na nyuna, djia ayai ka, wana na pulung. Ya duyaka ba naluri himbu ya i Ala. Taka, nda nawaru pamarau a ya na luri niamang. Rukuna ba napahaliala ya na pa ndia mbuhana i Ala. Dumanya na hukungu, na pongu hala na ihina lupa hi nameti. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Malawa ka ta manginjiru paihikunya na luri parahayanda nyuta la rehi yana. Pakawandi maya badi la wikinda, ba taluri parahaya lai Yehu Karitu. Ba langataka ba tawaru pamarau hala, ba ndia tahili palaku ya na hori niamangu. Taparahaya ya i Yehu Karitu. Taka ndia tamarana a palua la karenja. Tau harani mata. Taka ya ka ningu parama la karenja, ndia tapiti a waingu ngiaranda. Matawa na mapaweli etingu pa tau harani ta. Karana yaya na maluahangu la laku lurinda. Amingu. Mala nda tamaya. Malang pando malangu nggau, do Miri Ala Ama ma maninggau la awang majangga. Hala manyaka la pating rong na pulu piaka li panaungmu. Matawa nyumu ma a Miri na makapipi manu kama la dalu ba mapalaku ya na lurima dangu ba mambuhangu la padan manu ya hamatuna na pulung. La tamuna Miri ma Miri Yehu Karitu. Malang pando malangu nggau. Do Miri Ala Ama ma maninggau la awang majangga. Amingu. Angu mbuhanggu, puputununa padihanda la rehi yana, ambu maromba dula pa like, subscribe, dangu matawa ba tapangalanya na padihanda la rehi yana, la angu mbuhanda, mbu ndaba daka. Da tau na mapawai lai Miri Yehu Karitu, dangu na marinjungu la patanda ya i Miri Yehu Karitu. Kanadu, nyuta ba tamariangga pandulangu la dalu ba tabua baru ya na puluna i Miri Yehu Karitu dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa ka napapurunda wai mangulungu, wai maringu, welingu lai Miri Yehu Karitu.